Hai, adarang dikimingna dal·de chinganga bang·gijasan, bang·gija kattakosan na·simangna namksonga maina. Ia dal·ni kattarangde an·ching chadamberang ba pante bi·sarang ba gaming-rangna, gamer-rangnade namen namgnigipa katta ong·a. Uni gimin Free Fire Tournament-ni gimin anga dal·o na·simangna talatna aro aganatna moksoenga. Iako talatna agana skang anga na·simango dingtangmancha na·simang nisochina aro ino bak ra·e kal·pachina ine anga na·simangna agana ska aro indike dingtangmancha ia kattarangko agana skang anga na·simangna, na·simangko nisogipa sakantiko nang·ni mamatang, adatangrang, jonggiparangko haida abitangrangko anga nisonaba donga. Dingtangmancha gisiktangmungchi rimchaksoa aro mitela. Indike dal·o dal·ni kattarangde ong·jok maina ia tournament ong·engon, tournament chinga ong·atna tariaha aro isikaha maina ia tournament-ko a·bachengna gita chinga mande sakbri ka·e donga. Maina sakbri ka·e chinga partner donga. Uko meeting-e chinga ong·atna amengaha maina form-rang palanide da·o form-rang palenga. Ia March-ni 22-oni palenga aro May-ni 10-rangona palgen. Aro ia game-ko opening ka·na gita chinga May jaoni chinga 15, May ja 15 tarikona chinga dona. Uni gimin na·simangba ia game-o bak ra·e kal·pachina ine angni ia video-o tariata ine ong·a. Maina chinga tariaha. First prize-de chinga issue ka·e tari meeting ka·e aganaha. Maina 10000 ka·e chinga tariaha aro second prize-nade chinga 5000 ka·e tariaha. Aro third prize-nade ba gittamgipanade chinga 2000 ka·e tariaha. Iani kal·ani giminon saobarang chanchinaba donga maina dam rakgen join fees patairang chanchinaba donga. Chinga dikede ong·ja, join fees chingna nangjawa indiba chingna form-ni gita chinga ra·igen maina bachi boboba ina gita gari bara chinga nangamo, uni gimin chinga form-ni gita 50 ka·e chingna nangenga. Uni gimin 10000-na kal·na gita adita dam join fees nangjawa, indi ka·e chingna 50 ka·e chingna nanggen. Uni gimin na·simangba 50 galenba tangkako 10000-ko man·a ong·ode na·simangba mai namgnimo. Uni giminsa anga ia dal· kobor, dal·ni kattarangnade, dal·ni subject-nade anga iakosan ra·baa maina Free Fire game kal·giparang an·ching Garo Hills-rango bilongen bang·engamo, uni gimin dingtangmancha saobarangde ong·naba donga. Skang game kal·chengonian indakgipa kamrangko ba indakgipa kamrangko kal·e nina aro dake nina sikanaba donga. Nisamsoengba dongenggiparang ong·naba donga. Uni gimin chinga chanchie pil·sai na·songnaba dakchaka gita, pil·sai chingnaba dakchaka gitamo. Uni giminsa chinga ia dakgipa kamrangkode ra·baha maina na·simangba kal·bo, bak ra·e na·simangba namgni ong·enga maina. Pil·sai chanchiode chingnaba na·simangni dakchakani ong·a aro pil·sai chanchiode na·simangnaba chinga dakchakani ong·a. Uni gimin an·chingde dal·e dakchakgrikani katta ba kam ong·a aro sokbaengahamo. Uni gimin mongsongbate adarang ba jongrang ba abirangba kal·naba donga. Uni gimin darangkoba jeja kal·na gita man·gen indiba chinga niamrang riti, chinga niam ritirangko tariaha maina da·si agangimin gita first prize-de chinga 10000 tariaha, gnigipanade 5000, gittamgipanade chinga 2000-ko issue ka·e tariaha. Uko kal·na gita chinga niamko tariaha. Skanggipa nong sagipa hacker teke kal·na man·jawa ne adarang. Hacker teke kal·genchim ong·ode, hacker teke kal·enba man·naba donga, na·a man·naba donga, indiba anga sagipa skanggipa prize-ko man·jok ine an·tangko chanchinaba donga, indiba na·a hacker teke kal·o man·ani naming namgni dongjawa ne ada ne. Uni gimin chinga hacker teke kal·e man·akode chinga una prize-kode on·jawa. Aro minggipin gnigipa niamara ong·jok gari salna man·jawa maina kal·miting somoio gari sale na·a ripeskarangko jilgakgak gikgakgak dakeba man·naba donga. Indiba na·a first-ko man·genchim ong·oba anga first-ko man·aha, prize-ko man·aha ine ka·dongani dongjawa. Maina chinga indakgipa niamkode donjani gimino indakgiparangde chinga prize-ko on·a bilgri ong·a aro gittamgipara maidakana gittamgipade team up ka·na man·jawa ne ripengrang ne, adarang team up ka·na man·jawa. Maina team up ka·genchim ong·ode mo saoba sakgni sakgittam meligrike gogenchim ong·ode, ripengskani gisik sagen bamo, uni gimin man·jawa, team up ka·na man·jawa. Team up ka·eba melieba ku·monge nangrime team up ka·e na·simang first-ko man·naba donga. Indiba uanaba chinga prize-koba on·jawa aro join fees-koba on·ani dongsangjawa ne indakgiparangde. Uni gimin brigipa chinga niam brigipade maina brigipaode chinga ong·jok uan. Brigipaode ong·jok chinga. Maidakgipa niamko tariachim bai. Brigipaode chinga maidakgipa niamchim bai. Anga mandike hamo, brigipa niam chanchiatena. Sagipa gari salnama, team up ka·na man·jawa, gari salna man·jawa. Timu angaba bang·gija gugalengaha, angaba chanchikuna nangani ripengrang ne, maina brigipa, dikemana brigipa niamde ong·jok maina brigipaode chinga indike taria maina. Kal·anio, kal·na gita ba kal·anio level komigipan 30 ka·e chinga taria maina level 30 gapna nangtelani adarang ne. Uchide kosakchide na·a level 30 ong·gni kosakode je bang·be ong·na gitaba man·aigen. Na·a level 100-ba ong·bo, level 70-ba ong·bo, level 60-ba ong·bo, level 200-ba ong·bo. Uchide kal·na gita man·gen indiba nang·ni dan ong·gipa komibatgipa na·a level 30-de nanggen adarang ne. Iko indike chinga tariahamo maina. Na·simang da·o prize-rangkode aganaha, niamko aganaha, aro niamko aganan talatan baksa anga na·simangna uibate, ma·sibate ra·china inggipao chinga form-oba tariaha. Ia form-ko chinga da·ona kingkingba sualenga, chinga da·o sualgen, da·al 2025 mo, 2025 bilsi tariko chinga iako chanchiaha aro dakaha aro ra·baaha. Maina A·chik sakantinan game kal·gipa manderangna namgni ong·a aro man·a gri daka gri kal·anade batkala mo, an·chingde maina an·ching game-kode kusinan kal·aia mo, maina kusinan kal·na gong·a, indide tangkana paisana maina kal·na gong·jawa mo, ia bang·e dongja mo, bang·e dongja indiba kali 50 ka·esan nangaia. Iako chinga togijawa mo ka·sara ripeng adarang mamarang, na·simang kenna nangjawa. Chinga togijawa. Ua prize-ko saoba man·anggenchim ong·oba chinga uako net gita Google Pay gita pay ka·atjawa. Maina chinga je songoniba ong·bo, je mandeba ong·bo, chel·a biapchiniba ong·bo, sambaoniba ong·bo, chinga first prize-ko man·gipa mandeko grong jolesa mikkang grike jako grik ua un baksa salam ka·esa chinga tangkagipa prize-rangko on·na gita miksongenga aro chanchienga ine adarang ne. Uni gimin na·simang kenna gita nangjawa, chinga kaketo chadenga aro na·simang saobarang togia, maiba daka, cha·boka ine agana kengenchimo ong·ode, na·simangna anga chinga indake aganatenga, maina chinga election ID ba Aadhaar card-rangko on·atgen. Ino na·simang chingni by chance togiode na·simang case ka·na gita man·gen ne, indiba togiosa ne ba mo, togijaode man·jawa ka·sara adarang. Chingade kenja, maina kaketo chadengani gimin chingade kenja. Na·simangna ku·patiani aro ku·mikchetani aro mikchatani gita song·ani gimin chingade na·simang kenani gisikrang donggen ine chanchia, chingade aganatenga. Uni giminsa da·o ia bilsiode chinga name dake chanchie ia Free Fire tournament-ko name dake chanchie tangkana ong·atna gita am·enga. Uni gimin ka·sara adatangrang, ka·sara jojongrangba, abirang saobarangde kal·a mo, me·chikrangba. Uni gimin na·simang ia kal·anio tournament-o bak ra·e kal·genchimode 50% tangkana mikkigija na·simang 10,000-ko man·gen ine chanchie kal·ode na·simang namgni nama aro na·simang niamrangko ja·rike kal·bo, maina togigipa manderangnade chingade on·jawa, maina togigipade pangnan togiani kri biteko man·a. Uni gimin kaketo kal·bo, namao re·bo, maina niamko ja·rike kal·gipa mandekosa chinga nanga, maina uni giminsa da·oba chinga aganatasan ong·aia. Aro chel·ani manderangde pil·e mingsa form-rangko palanirangko man·ejanaba donga mo. Ua dakgipa manderangnade chinga dingtangmancha online ka·e tarienga. Online ka·e tariako na·simang ra·na gita man·gen. Na·simang uko name niemingna, na·simang ia form-o chinga net-ko, net ia online gita watgen, ia online-o da·ode anga mesokatjawa, indiba ia gnigipa video-rango anga mesokatna gita aganatna gita miksongenga, indiba ia form-ko nikengon na·simang nisokatengon na·simangni biming ba na·simangni ID na, na·simangni game ID-ko aro na·simangni songni bimingko, na·simangni an·tangtangni bimingko, na·simangni game name-ni bimingko name dake seeming gapatemingna, submit ka·atemingna, na·simang chingna on·atbo, maina chinga ja·mano prize-ko man·o na·simangna ra·angna man·dikjana gita, na·simang uko tarichina gitasa chingade mol·molenga aro ia video-ko na·simangna tariatenga. Uni gimin adarang, mamarang, na·song bak ra·e kal·chimitpabo, maina ia changode chinga chanchiaha mo. Saobarangsa poraie skieba dongenga, saobarangde poraigijaba donga, kam ka·eba donga. Saobarangde game kal·eba cha·na sika, saobade dake rikeba je kamkoba daknaba sika. Uni gimin chinga saoba game kal·giparang bang·batani gimino ia changode 2025-an chang bilsi changode chinga iako mitengkai ong·atenga. Uni gimin adarang na·simangba chakchikgijan ia tournament-o ba kal·anirango bak ra·e kal·en ba na·simang bak ra·ode nambegen. Maina chinga na·simangna dakchakani aro na·simangba chingna dakchakani. Maina ia indiba adarang anga balek kiba agana sika, aro agana sika, na·simang video-ko nisoengen jakaride iangchim mitpanabe. Maina na·simangko dakchakchina gitasa chinga ia dakanirangko dakatenga, ong·atanirangko ong·atenga. Maina na·simangba chingko, chingni video-rangko niengon adarang dakchakbo, like aro subscribe-kode ka·e donangbo. Maina chingna dakchakanide ian, maina na·simangna dakchakaniba chinga tangkagipa tournament-ko ong·atani na·simang dakchakani, na·simang chingna YouTube-rangko dakchakani, na·simangni jako ong·skaa mo, uni giminsa adarang na·simang sakantio mol·mola dakchakpachina aro kal·anirango bak ra·e kal·pachina aro mikkangchi chinga name tarienga miksongenga, ia chango name chu·sokatna kamrangko chu·sokatna man·genchim ong·ode. Mikkangchi chinga ina bateba da·o 10,000-na prize first-ko on·enga. Iade openingsan ong·ani gimin adarang ne, chingni tarianide openingsa ong·a. Ia skanggipa opening. Uni gimin mikkangchi chinga namanga aro daka rika kal·a bil namanga ong·ode chinga ina bate 20, 30, 50, 60, lak ineba ong·naba donga. Chinga tarienga. Uni gimin chinga kal·atna dakatna rikatna mikkang, uni gimin chingade togijawa. Adarang na·simang kenna nangjawa. Ia basan da·al angni ra·bagipani kattarangde ianisan mikrakatani aro aganatani ong·aia aro gnigipa video-ko na·simang niangode gnigipa video na·simangna niamrangko aro tarikrangko je maidake kal·na nanga, maidake inna nanga, mai dakna nanga, ia gimikkon na·simangna talbate anga uiatna aro aganatna miksongbata. Uni giminsa dingtangmancha na·simang nisoenggipa sakantiko mitela, maina chingade mande gital ba YouTube-nide mande gital ong·a mo. Adarang, mamarang, na·simangko sakantiko, nisoenggipa sakantiko mitela, bye bye.